Vamos a aprender maya. Ko'one'ex kanik maaya. Repitan conmigo. A'ale'ex tin wéetel. Correr, correr. Áalkab, áalkab, áalkab. Saltar, saltar. Síit', síit', síit'. Comer, comer. Janal, janal, janal. Beber, beber. Uk'ul, uk'ul, uk'ul. Dormir, dormir. Wenel, wenel, wenel. Leer, leer. Xook, xook, xook. Escribir, escribir. Ts'íib, ts'íib, ts'íib. Jugar, jugar. Báaxal, báaxal, báaxal. Cantar, cantar. K'aay, k'aay, k'aay. Ma'alob, kaláantaba'ex. Bueno, cuídense.